Da·ode salsao, an·chingni Chokpoto by-election ong·achim. Uo by-election ong·mitingo, biaba Philip Polna wenengachim, anga re·angjok, mani Pinky Marakna, angni mamatang sagi, Clifford sagini jikgipa, mani Pinky·na wenengachim. Indakmitingo, da·ode ia Ribu Dotgre aro Simkalanggre gisepo, angaba waltingjokne, sare 1 bajirang ong·jok, walni somoio, mikkaba waa, indakmitingo angaba Dekuchini wee re·baengachim. Indakmitingo, mosa Conradtara, da·o gita dake, ua Simkalanggre aro Ribu Dotgreni gisepo network man·gijao gari puncture ong·a ro·onggni danang. Da·ode iko re·bamitingo anga nikjok, nikeming anga. Angaba uibajachim, ja·mano angaba back ka·donge pil·eming na nipiloara, da·o an·chingni Chief Ministerko nika. Una angaba back ka·angemingna, maiba ong·ama mosa ine sing·jok. Aiao mosa, obosta namjajok angade. Tyre ro·onggni brust ong·a. Uni gimin da·ode networkba man·ja, Philip Polna contact ka·naba man·ja, ine injok. Angni jeepde namade namja, kengkeng kangkang, kengkeng kangkang daka. Na·simba nika. Mane smoothde pakjamo. Una anga back ka·dongemingna injok, mosa na·ara nikjawama? Nikjaode hai angni jeepo re·pagenma mosa. An·chingde bibin partyni gitade egen ong·a, indiba mande mandede an·chingde egen ong·jaba. Hai mosa re·gen man·ora. Aiao mosa, na·a dakchakode anga biaigenok, bano man·ja anga burungo tuna ine ina danang biaba. Indakemingna chinga sakgnian, bia Philip Polna wena, anga Pinky Marakna wena. Ian dake re·baengachim. Re·bamitingo network man·ao Sangkini ono sokoa biaba Philip Polna phone ka·jok, angna tyre ro·onggni watatbo ine injok. Indake dakeming chinga Philip Polni nokon Philip Pol mi song·sobijok. Song·soemingna miba cha·jok sakgni, ja·mano mama Philip Pol ia an·chingni Chief Ministerko aganengachim, nang·na anga gari watatna ine inengachim. Indakmitingo, da·ode an·chingni Chief Ministerba aganjok, "Et, gari watatna nangja. Ia mosani garion anga comfortable ong·e re·na man·enga. Mosa, angko na·a babani nokona sale donna man·aigenkonba" ina. "Mosa, nang·koara anga dakchakna sike uchini ichinon salbajokde, maina da·o Turachima anga nang·ko sale donna man·jawa?" Angaba, biaba garion gakdoangjokne. Anga nokonan, an·chingni MP, ua nang·ni an·chingni ia Agathani pagipa. Bini nokonan soke, PA Sangmani nokonan anga salange dona danang. Unoni dipet, angni numberko ra·a biaba, angaba bini numberko ra·a. Unoni dipet da·ona kingking, chingade mande dongjaode, anga chonnikna aganja, mandera·janiba aganja, indiba chingade mosa, mosanaia. Da·o mangba phone ka·grike chinga sakgni ka·ode, mosa Conrad mande mosanaia, biaba mosanaia, angaba mosanaia, ku·skani ian pil·aijok. Ian dake relation donga. An·ching gimikan u·ia. Re·anggipa bilsi 15na kingking, an·ching saksa mandeko MLA tariatjok. Uni gisepon, da·o an·chingo mai mai developmentrang donga, mai mai namgniko ra·baa, uko an·ching gimikan u·ia. Da·o gita dal·a meetingkoba biade ka·rongja. Ukoba an·ching u·ia. Songgrikchi re·gen, me·chikmarang ichina re·babo, bi·sarang ichina, me·aparang ichina. Uko aganemingna, tangka paisako on·ari, pangnan manderangko an·tangchina sale sale dakatronga. Da·o iani gimin an·ching niatgenchim ong·ode songo noko tangdoaniko nikna gita man·ja. Badia mangmango mai dakgipa kamko jean an·chingna mikkangchina an·chingni dedrang su·drangna pangkimgipa dakchakani ong·genchim, uandakgiparangko badia badiao mai mairangko dakchim ukode. An·ching gimikan u·igipa, areani mande ong·ani gimin u·igipa. Bilsi 15na saksa mandeko basieani gimin an·ching ia educationallyba namen bilgrianiko man·enga, educational institutionrangba namen ong·sigipa gadango ga·akenga, politicallyba darangkoba politicsni gitaba biade biko ja·chongriknaba tarija, economicallyba darangkoba biade suatna on·ja, saoba service ka·pakoba dongode, mai dakaniko hajal changhajal kolgrikni kamko ka·enga. Angming ja·riko anga iako dakgen. Inemingna agane kamko watate mane ja·dongko atgipa manderangba baditaba sak donga. Da·o an·ching Gambegre constituencyo bilsi 15ni gisepo badia school, high secondary schoolo mangmang matric center dongaia? Matric center mangmangba dongkuja. College de college kattan chel·a. Da·o iarangko nigrike change ka·namo, da·o re·anggipa somoio iandake dakgipa chanchianian gimikan ong·tokachim, indiba uno candidate, candidateko manderang namako man·jani gimin pipi paprok, indiba da·ode. Angni skango Salengko, an·chingni MLA-ko dakdila ka·dilaoni, da·o Rakesh-ko re·dilenga, dodilenga, an·tangni uiako share ka·eming manderang baksa ku·mong dilenga. Da·o bini uia ma·siaming, aro an·chingni MLA-ni uia ma·siamingko tosusae grikate nigenchim ong·ode. Ian anga agane parakpasan donmuemingna agangipa mandeba ong·ja. Skango Salengkoba re·dilgiparangoni angaba saksan, angaba saksa ong·paa, indigimin da·o Rakesh-ko jako dilenggipaba angaba saksa ong·paa. Da·o bisongni ma·sigrikaniko, bisongni knowledge-ko nigrikenchim ong·ode, Salengna bate gadang chidokbata. Indiba Salengni background-ara, da·ode songadamo dongeming, sio chokoni aoemingna, amangrara an·chingo rentai dal·gipa ong·anigimin, songadamni manderang baksa melina, mai dakode man·gen uko biade uia. Indiba an·chingni da·o candidate ong·gipara, mane cha·gimin nokdang ong·anigimin, an·chingming rentana uikuja. Indiba bini gisik namen clear. Da·oba na·song nikenga, mamingko example-ko aganatna nangja. Songo indake dakgipa problem ong·ode, tangka paisa donga ong·ode, maiba ja·man ingrikaniko man·na ong·ode, sai sai, tangka dongjajokode ganda, sor sor katna jak maibede. Tangka dongode mikkia, isko rakrikan gibare dongchongmotja. Aro uasan ong·ja, officially ba relation, Shillong ba relation nama, Delhi-chiba relation nama, da·o an·chingni minister-rang Delhi-chi angemingna, Union minister-rangko grongnade somoi nanga. Indiba, da·o an·chingni candidate-de uchi skango bin baksa poraigipa, apsan poraigipa IAS officer-rang donganigimin bisong baksa ku·antik ka·eming appointment-ko ra·chengeming, iangemingna ta·rake grongbana man·aia. Aro mai mai dakchakanirangko donga, an·ching songadam nokadamna donga, uandake dakgiparangko sing·e sane ra·bia. Aro mikkangchi an·ching uko sio katgenchim ong·ode, guarantee ka·e mani de ra·bia agan nangagen an·ching Gambegre dingtangchongmotgen. Da·alo NPP dolna agre, National People's Party-ni dilgiparangna agre, an·chingko warachakna, an·chingni gimin dakgrikna man·gipa dolrang dongja. Maina ia party-ara jat, torom, ma·mal basegijagipa, gittim basegijagipa, ma·hari basegijagipa party ong·a. Aro ia party-ara an·chingni A·chik a·songo atchie, A·chikni an·chichi, bikote donanggipa party ong·a. An·chingni National People's Party-ni dal·dalgipa dilgiparang an·chingni A·chik a·songon gnang. Unigimin an·chingko warachakna, an·chingna namgnirangko ra·banade, an·chingni pal agangrikna, dakgriknade, National People's Party-na agre dongja. Anga na·simangko mol·molna gita sikenga. Re·anggipa bilsisa bilsignini skang West Bengal-o election ong·aha. Trinamool Congress majority party, dal·batgipa party ong·a ua somoio. Trinamool Congress baksa BJP party bilsuen dakgrikaha. Na·simang news-rangko nigen, so·otgrike, dokgrike, satgrike, election-o uamang susaanirangko dakaha. Da·alo indakgipa party-rang an·chingni A·chik a·songonaba sokbaenga. Aro da·alo uamangni agananirangko knaenga. BJP party baksa, Trinamool Congress party baksa chape uamang sorkariko rikgenna. Man·genma na·simang indake rakna on·genma? Gambegre constituency-ni manderang support ka·genma indakgipa party-rangna? Ka·jagenchim ong·a ong·ode, na·simang krenge aro bimchipe na·simangni candidate-na kamko ka·na gita nanggen. Na nikona, pilakna skang, a·nokgipa Isolko mitelna kusi ong·chenga, ia namgipa sal aro somoiko on·anina. Mande ra·ako man·na kragipa Honorable MP, Madam Agatha K Sangma, Sir, Deputy Chief Minister of Meghalaya, Government of Meghalaya, Sir Prestone Tynsong, unbaksa NPP-ni Working President SB Sangma, unbaksa NPYF-ni Working President Meghalaya State-ni Sri Dabu M Marak. Unbaksa dingtang dingtang nokmarang, sordarrang, loskorrang, aro dingtang dingtang toromko dilenggipa, mondoliko dilenggipa, aro dingtang dingtang angni ka·rimskarang, aro dingtang dingtang gadango an·chingni party-o dilenggipa party leader-rang, sakantikon angni nambegipa salamko on·na kusi ong·chenga. Bebean da·al dingtangmancha anga kema bi·na sika, dais-o dongenggipanaba bebean kan·dikgipa somoi ong·ani gimin, na·songna asongani biaprangko nama on·na man·janigimin. Kema bi·a, dingtangmancha iano tom·baenggipa, bebean lun kan·dikgipa somoio mitingko dakna nanganigimin. Na·sona pandal dake, rikerangba dake on·na man·jajok, na dingtangmancha kema bi·a. Bebean salrang rakenga, bewalan ru·ute da·sini chakchikemena, je ong·oba, an·ching chakchike dongenga. Kema ka·pachina, na·sona cholko on·na man·jajok. Bebean da·al gimikan ma·sia an·ching maina ino tom·dakenga. Aro gimikan ma·sia February 27-o election ong·na am·enga. Anga bang·e somoi dongjaniman, bang·e ru·ute aganangjo. Kan·dik kan·dik aganaino. Gimikan ma·sia, ia election rally ong·enga, aro agangnigiparangba, dal·dalgipa, mingsinggipa, sokgiparang donga, bisong aganchina. Angni agananikode bang·bata area-chin napemena, na·so angni lecture ku·rang jekoba knana man·a. Iarangko kna man·anigimin agantaitaina sikjaenga, somoiko rikna nanganiman. Jeba ong·bo, dakgipa mingsa minggni point-ko agan talatgen. Adi mikkangchiba ka·donge na aganegen, mikkangchi sawa government rikgen, gimikan an·ching ma·sisoa. Mai obosta sel ong·enga Jaintia Hills, Khasi Hills, gimikan dal·dalgipa dilgiparang, gimikan i·baimena NPP-ming bakrimenga. Mainigimin, iko ma·sibo. Ma·sia gimikan darangba opposition-o dongna sikja. Jekaimena chugipa gadango an·chingni saksa dilgipa Khasi Hills-ni Ampareen Lyngdoh, jean ua dingtang party-o dongachim, da·al i·baimena an·chingming maina bakrimimena an·ching party-o ticket ra·imena maina susana am·enga. Iarangko ma·sibo maina darangba opposition-o dongna sikja. Mikkangchide, ia election ja·manode government-e an·ching rikpilaigen. Ia dakgipa miksonga gnang, biaba maina manderangna saoba MLA ba dilgipa ong·arimna. Gimikan government-ni bak rengsi ong·emina, an·tangni mandena dakchakna sikani gisik donga. Ikon chanchiarimane ia miksong gnang, ian dal·dalgipa, ia saksakon mingata dakaijok, dakgipa bang·a donga, mingatangode ro·roanggen, ina na mingatja sakprakprakni bimingkode, dakgipa na·so an·tangtangan gimikan da·oni chasongo smartphone, pelgapgipa phone-ko jakkalarimina, a·gilsako mai ong·a ong·gijako na·so an·tangtangan knana man·aia. Ina na·so an·tangan ma·sia, adiko na aganegen, haida saobarang ino gisiko jajaani gisik donggiparangba donga ong·ode. NPP do·ga oenga, hai re·babo an·chingming bakrimbo. Government-ni development-ni bak rengsi ong·pachina, adiko na aganegen. Anga bang·e aganangjoa, dingtangmancha angni bon·chotao, kema bi·emina, sakantikon mitelemina, angni kan·dike agananiko inon matchotatenga, sakantikon mitela. State dam 32 India a·doko donga. State dam 32-ni gisepo Meghalaya a·dok 1972 bilsio atchichengaha. Bilsi 45-na dingtang dingtang party-rangchi, dingtang dingtang dilgiparangchi Meghalaya a·dokko sason ka·a ripengrang. Indiba Meghalaya a·dok, basimo sakantian uia development-ni ja·kuko an·ching nikjaengachim. Bang·a bang·ja development-rangkosan an·ching man·aengkua ine an·ching nikna man·achim. Da·alo nigimin India a·dokni dingtang dingtang dilgiparang, dingtang dingtang minister-rang Meghalaya a·dokko niate, Meghalaya a·dok mamung saloba development ong·na man·jawa ine ia an·chingni Meghalaya state-kode aganaha. Beben development-rang dongjachim. Bilsi 2 mangna an·chingni dilgipa sagi PA Sangma Chief Minister ong·aha. Indiba bilsi 2-ni giseposan ong·anigimin ua proposal-rangko dake, policy-rangko dakmiting somoion uni sorkari be·aha. Maina ua somoio anti-defection bill skatang katna man·aigipa, skatang re·bana man·aigipa, indakgipa bill gnangchim. Indake uni chasongo ua dakna man·jaha. Indiba dingtangmancha ia Isolni Meghalaya a·doko songdonggipa manderangna nitan ka·saani 2018 tarik dipet Meghalaya a·dokko sason ka·gipa an·ching dilgipa Conrad K Sangmani dilanichi da·alo Meghalaya a·dok dingtanganiko an·ching nikaha. India a·dokni dingtang dingtang dilgiparang nikatengaha. Garo Hills aro Meghalaya is shining. Chong·motan Meghalaya a·dok da·alo teng·suna a·bachengaha. Ia teng·suna a·bachenganiko angni agana miksongani jemangan sorkario donggipa MLA-rang gnang, uamang koktini kokti, crore-ni crore development-rangchi uamangni constituency-rango development-rangko dakna man·aha. Dal·begipa Simsangchi da·alo sorok am dolong ge·gniko kasotna man·aha, ia sorkari. Ina skang Simsang paksao donggipa manderang sablong yechimonggipa hospital-ona ra·bana man·ja. Porika sena skang mikkao balwa rakahode, porika segipa chatro chatrirangba porika sena man·ja. Bilsi 45-na indakgipa neng·nikanirangko Simsang nalpaksani manderang duko chakengachim, ripengrang. Indiba ia sorkari an·chingni Chief Minister Conrad K Sangmani dilanio da·alo dolong ge·gniko kaaha. Garirang re·na man·aha. Songre songgabatna man·aha. Songo noko donggipa manderang tangtangni bolam biterangko damrake palna man·aha. Da·alo uamangni janggi tanganirang dingtanga. Ian da·alo Meghalayani teng·suani ong·enga. Ripengrang, Gambegre constituency angna bilongen gamchatgipa constituency ong·a. Angni MP election-o angna puhunbatgipa area-rangni gisepo Gambegre ong·a. Angni skanggipa election-o 42 percent ba 42 gita, 42 percent-ni gita Gambegreni manderang angna MP election-o puhuna. Uni ja·man angni election-o 62-ni gita manderang ba 62 percent-ni gita Gambegre area-ni manderang MP election-o angni party aro angna puhunaha. Una bateba an·chingni pagipa Pa P A Sangmani chakato 2014-o Gambegreni manderang bina 73-ni gita, 73 percent-ni gita bina puhunaha. Uni gimin anga na·simang sakantiko mitelna sika. Maina da·al na·simang ka·saja ong·ode, anga MP ong·e, na·simangni sambao chadengna gita man·jawachim. Na·simangko mitel pil·na gita angni man·a dipet, angaba Gambegre area-na on·na gita joton ka·aha. Re·anggipa somoirango MP scheme-ko, bang·batgipa MP scheme-ko anga Gambegre area-na on·a. Ripengrang, ia chang anga kema bi·na sikenga. Na·simang sakantiba knaengen, ia angni ia term-o MP scheme bilsi gnina gita sokbakuja aro sokbajawa, mainigimin Covid-ni a·sel MP scheme-ko bilsi gnina bon ka·e dona. Aro ia bilsisani gisepo chinga je scheme-ko man·a nangachim, da·ona kingking central government-ni gita ia scheme-rangba sokbajaenga. Gambegreni area-ni applications ango bang·a. Indiba anga bang·ako da·o gita chu·sokatna man·jaenga, mainigimin center-onin tangkarang sokbakuja. Ripengrang, anga na·simangna aganna sikenga, jensalo angni MP scheme-rang sokbagen, je dake na·simang angna ka·saaha, uan apsan dake na·simangna ka·sapil·a gita, ua scheme-rangko chu·sokatna gita angni man·a dipet anga joton ka·chongmotgen. Let me tell you, in Khasi region, wherever we have public meeting, thousands of supporters, thousands of people rush, not only rushing, but joining the party NPP. They keep joining, senior leaders, young boys, young girls. They join us almost every day. And before coming down to this meeting, again, our Honorable Chief Minister, National President, he welcomed our Honorable MDC from Tikrikilla. This is a good sign. And recently, one big businesswoman in Khasi Hills, I welcome her. She joined to the NPP. She was the original UDP. And the name of that lady, I think you know her, Banalari Khongwar, the owner of Maruti showroom. So, this is the movement that we experience throughout the state.